Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèní rø vdu we Gvray mòngkà nø Màgó dvbùshv̀ng mòngkà chuq tut 45 kèní 52 vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng rølv́m wàí, tì mvdv̀mdv̀m Yesu di we. Vsvng loqsuqrì svng Yesuí shvlōò nø ang coqcv́nrì svng gø welvng íni kòngshí vdùng zv́ngshì nø kupa Betsada rvwá svng ang vsvng svng léshì dvzá ròe. Angmaq nvng vkang weó ang nø vjú røtlv́m rvt mvrè yv́ng svng rvlvngá mì døá mì dvgvp kòngshí gø̀m nø tìnúng rvwè høq bǿà. Yesu nø vdàm rvgaqø ang wa v̄le. Nv̀mbø̀ngí dvtà ngò rvt shø̀ rvp dvshà we svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt vshv́ng vbì rvtø̀ dvgvp tìnúng mvdv̀mdv̀m angmaq v̄l yv́ng svng Yesu di ráì nø angmaq shvnvng nvng vlelv́m dv́nshì we tìnúng mvdv̀m ang di we angmaqí yv̀ng bǿà kvt vshì íe lá nò nø chv̀n vnv́n vkiq lúngì. Angmaq shvngbeí ang svng yv̀ng bǿà nø shvrvkaq svrìá mì. Angmaq svng tiqdvshaqí angkà tv́ngshì nø shaqshaq wa èv̀lnøng mèsvrenøngni ngà ǿngàe a lòe. Kòngshí vdùng svng Yesu zv́ngshìá mì kvt nv̀mbø̀ng gø chàng zv̀rá mì. Wekvt angmaq nø vtv́ngshaq rìràá mì nø dádv̀ng wàe. Pwálv́m wani topungwà kíng gǿ svng zidùng shám dárà lòng svng gø angmaqí mvcíng mvrà lò angmaq nøt nø shvngarshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mòngkà taq vkàngpè Yesu ngà ǿngàe wae. Mèsvrenøngni wa dvkv́me. Màgó dvbùshv̀ng mòngkà chuq tut 50 taq nøngmaq svng Galili tìnúng mvdv̀m dø̀nbung we mvshǿr svng dvta nòe. Dvzv́r pèla zúnshì we kòngshí gø̀m nø yadø̀nglap taq tìnúng rvwè yv́ng v̄l nø nv̀mbø̀ng wa ráì dvgvp pòyaq mvhøt nø dvzaq dvkv́ngshì dang yv́ng lúnshìe, shà lúnshìe. Vshv́ng gá lúngì dvgvp vkàngpè Yesu nø tì mvdv̀mdv̀m di nø angmaq v̄l yv́ng svng tuq ráì. Iwe svre nøt dv̀nzø̀ng we lv̀mboqrìí nø vkàngpè Yesu svng màmvshá lò mìnla íe wa vkiqe. Wervtø̀ taq vkàngpè Yesu mèsvrenøngni ngà ǿngàe wa nònggùng kùngwà zíòe. Pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yalòng mvbø̀n padø nøngmaqò lvpat taq gø tìkǿ kaq tìgo tut kaq ngànglám rvtø̀rì mvmè v́l vdùe. Wervtø̀ taqø nøt bùmlv́mrì nøt mvgø̀lv́mrì nvng mvjòlv́m vhǿmshì nø Gvray svng kaq svng vnáshì we rvtø̀rì v̄le. Dèni mòngkà nø nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng vkàngpè Yesu nø nøngmaq shvnvng rvtø̀ vrv̀m v̄le. Kadvgvp gø nøngmaq yv́ng kèní ráshìlv́m mø̀í rvtø̀ vrv̀m jórnònggùng kùngwà vzv̀m zìe wa dang svng shvdǿme. Nøngmaqí mv̀ng nø Gvray svng kaq svng yv̀ng mvlú nì. Wervt vleá mì we nøngmaq lvpat nò rvtø̀rì yv́ng vhǿm bǿshà dangrì svng Gvray jejú kèní kadø wa yvklv́mrì shvlē lún bǿshà ma wa tiqkvt dvdvm vjáng laq lú nì. Gvray svng í wá mvlú nò we pà tiq lùng gø mvvl. Nøngmaq kaq svng zi lúne, dvbvng lúne, shvmv́na lúne wa dang svng mv́ng rvtø̀ vrv̀m dvdvm taq sórí nònggùn lushàí shvngbe svng pà mvrà.